Jam hiire mon, tufnam Tufnde Meri. Kala ɗo ngonɗon, ene ngonirɗon e jokli duunde Baaba Adama he, on calminaama, on njuuraama, on njaaraama. En ngarti ɗo hannde addande en yewtere men kaggu. Ɗum noon, banndiraaɓe, bisimilla mon. Banndiraaɓe horsuɓe, on calminaama, on calminaali jaaduɗe hurume Korsa. En mbiino ñanndeen, Dono Fulani yaltiino ñalawma 30 lewru décembre. Omo diwkinoo e mbeddaaji Ndakaaru. O rewi Ponti, o fayi Place de l'Indépendance. O tiindii galle laamorɗo leydi. O wirti nokku biyeteeɗo Metropolis. O waɗi ɓerɗe ɗiɗi mbele o naatat walla alaa. Kono lampa on, elko won, kuɓɓo won ene ñifa. Holko suumi? O tal kurum coy ko woni. Dono Fulani tacci kallu o. O faandi nokku o. O tawi ɗoon mawɗo gooto ena askina, ena manta sangara. Ene wiya, "Eskey dolo. Ɓire ɓiɗe haa wiski. Dolo daneejo, bière, Johnny Walker. Holto ngonɗaa?" Heewa sifaaji, famɗa nafoore. Mi yari ndiyam, kono mi ɗemɗitaani. Mi tufi kosam, mi huyti ketungol. Holto ngonɗaa? Kaaɗɗam ɗam suukara safnata. Goddol am nana yoori no saara. Njuumri jinneeji artok e leydi he. Dono wi gorko, "Holto damal ngal woni?" O joofanii mbo, o wi, "Hee, pullam, pullo mbo tooñata, mbo hulata, mbo ɗawata, ñaage rokka. Wallu wanngo dolo ko soodiri ko yari. Gila hanki haa jooni ko mi ɗomɗaaɗo, mi yaraani. Mi yaraani ndiyam jinneeji." Dono Fulani waɗi bugget, yaltini biyeeji keewɗi e nder jayba muɗum, weddi mbo 1000. O manti mo, o naamndi mbo innde makko. Gorko pullo o wi'i, "Mbiyetee-mi ko Dono Fulani." O askini mbo haa o yettini mbo Annabi Nuh. Dono Fulani ɓenni nder Metropolis. Cuurki ena ñappitoo les. Lampaaji ena caysayta. Ena mbaɗa yiiloo banngo. Dono Fulani memti koltu mum. O sikkatnoo ko punndi rufi heen. O woni e fiɗɗude. Omo ƴeɓa e paɗe toowɗe tedduɗe, ena mbaɗa korop, kop, korop, kop. Yimɓe ngona e jalde, cimbi woni musique, ena duka, ena ruuka. Dono Fulani ronki yedde e nokku gooto. Rewɓe e worɓe ena ɓuucondira. Dono Fulani wi, "Ɓe sukaaɓe kam, mbele ngala hilifaaɓe?" So ɓe ngama, ɓe nguññino, ɓe ngona e dillinde gali. Dono Fulani ena ƴeewa ɓe, ene wiya, "Subhanallah, subhanallah." Ɓe de kersata. Tan Dono Fulani wona e miijaade pijirlooji fulɓe hanki e lewlewe demminaare, ɗo payka haalate, payka cila mala. Fijirde nde ene ɓeydo rugde, e yarooɓe dolo ɓe ene ɓeydo murtude. Haa mboomri ngootiri feeñi toon, terɗe mum ena ngona e boowal. Ɓernde Dono dari, ƴiiƴam dogi e ɓanndu makko. Dono nde yiindi moosi, moosaali juuɗɗi. Mboomri ndi ne kañum ne moosani mbo. Ellee ko fooyre gilli naati e nder ɓernde Dono. Kono noon, omo wonde e kulol, omo wonde fayre. Kulol e cuusal pecci mbo, kanko Dono. Mawɗo gooto heen woni ɗoon ene wiyee Dolo Wanngo, wi mbo, "Pulo, mbele ka koɗo e nokku he? Ɗo noon aɗa anndi kala ko welma e nokku he ko aan jeyi, sabu geɗe tati, goo ka suka, ɗiɗi ka galo, tati ka labaaɗo. Mi arta. Nde Dono nani ɗi konnguɗi tan murti, nanni junngo e poos, yaltini 1000, wi mo ndaa soodoy simme. Nde o arti kanko gorko o, omo ɓitti butelaaji bière. O jooɗii, o woni e siiɓaade ndiyam jinneeji. Dono naamndii mbo innde o suka debbo, kono o jaabaaki. O wi, "Dono, ndaa, yar ko kalumbam. Meeɗ heen seeɗa, keɓa cuusal fulɓe, cuusal Samba Gala Jeegi, ndaña semba Silaamaka Yeero." Dolo ko ñawndogal. Lammeendi mum, so wonti giilol e nder hoore ma, helat gacce. Ɗo tan Dono sasti butel o. Meeɗi, meetti, yari. Ɗaɗi goddol ɗi ngone wadde ya ngarta. Saha, saha fof, are fergito e hunuko he. To nder reedu to, tekteki ɗi mbayi kono joolaaɗi e cumuni. Haa ɓooyi tan Dono ɗojji, farki, sondi, mboomri ndi wone jalda mbo. Dono ena ɗojja, Dono farkiimo, sondiimo, mbomri ndi wone jalde mbo. Dono ƴeewi mbo, muusi, ndi ɓawlini yeeso. Ndi ari haa e sara Dono, tawi Dono ena isla. Mawɗo o wi, "Dono, Pullam, yeenam mi haalan ma ko weli." Dono wi mo, "Mi yeeni ma kaŋŋe kaalis." O wi, "Mi yiɗaa." O furjini kanko mawɗo o. Dono wi, "Mi yeeni ma gayi e nayi." O wi, "Mi yiɗaa, mi wondaaka ɗum." Dono wi mo, "Mi yeeni ma ndiyam jinneeji." O wi, "Ko jooni kaalɗaa, likkam, fowru yiɗi ko teewu. Min mbiyetee-mi ko Wanngo Dolo. Dolo woni indam ɗimmere. Anndu noon hannde e oɗo ñalawma, ndi ɗo mbomri, ndi wiyetee ko Sira, ndi woni giɗo ma." Ɗo tan kanko mawɗo o, o woɓɓi seeɗa. O wi, "Te janngo yon pottuɗo. Te aɗa anndi, janngo woni ñalngu mawngu. Janngo woni 31 lewru décembre." Kanko Dono o wi, "Sira, mi yiɗi ma hannde. Hannde njaren haa ɗomɗiten." Ko e nder on soobo yoobo, banndi gooto biyeteeɗo Kolo Kolo, o yii Dono ene yaltina kaalis. O ƴetti laɓi makko, o takki e wuttulo Dono, o wi ɗum yo addu kaalis, walla o yoɓo fittaandu muɗum. Ɗo tan, Dono taasi mbo butel e ɓuuɓri nofru. O duybi duybini, ƴiiƴam waɗi car, wutte makko fof boni. O ummi, o wi omo fiya Dono. Dono ɓitti lappetaake o. Kolo Kolo teɓɓiti yane leydi. Omo tallo, nguufa ena ila e hunuko he. Dono ummi, mucci mbo, ummini mbo. Sukaaɓe rewɓe ngoni e seknoraade mbo, nde wonnoo omo ownunoo beeli mumen. Ko ɗo jirwinoowo o, woni baɗoowo animé o, o ɓeydi cimbiɗi. O wi, "O gorko noon ko koɗo e nokku he. Ɗum noon, jooni mi fawantu mbo jimol Youssou Ndour ɗo wiyata, 'Yo lele, yo lele, jam arɗo, jam Saaƴo.'" Nde ngol jimol fawa tan, boomi ɗi taari Dono, ena ndillina ko anndaa ko, ena poɓɓa done. Dono wone dillinde koyɗe, ena jaayo haa ɓooyi, o wi puncaŋ e nder dingiral he. O wi, "Hee, Wanngo Dolo woni mawɗo o. Mi murtii koy ɗo hannde, wonaa métropolis, ko murtuɗo polis." O woni e amde ngamri wiyeteendi kore kipiti kore, ko yaadu mbabba e karawal. O hofa juuɗe ɗe, o hofta, omo ama, omo waɗa gaatuleeje. Yimɓe ɓe ena poɓɓa kelle raw, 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 raw. Amannooɓe fof ngonti yeeɓooɓe. O fiya ŋaayel laabi ɗiɗi, laabi tati, o waɗa cewti caggal, o waɗa baydi yaga, o waɗa tonngologoƴel. Yimɓe fof ena naamndo holi o, holto ummori? Daande wonti wootere, o woni Boy Pullo, ko ɗo innde nde ari. Hankadi noon heddii, rewɓe e worɓe ena pooɗondira yiɗde anndondirde e makko. Ko ɗoon Wanngo Dolo woni mawɗo o, seerndi mo e yimɓe ɓe, yaltini mo. Nde o yalti nokku o, o lemi taksi, baŋ yo baŋ o dañaani. O rewe laawol he, omo ruyta. Nde o yettoyto Tilleen, tawi noddaangu adano salaatu findinii joom haaji on. Nde o yetti galle maɓɓe Gueule Tapée, o leli haa nde naange fuɗde, o nani, walla gumɗo gooto wirti falanteere makko, o nani gumɗo o ena yima ngol ɗo jimol. Ene wiya, "Suka, suka ɓiɗɗo leydi, ko ɗaanotoɗaa, aɗa hoyɗa. Siftor ko ɗanngal ngarɗaa. Seyɗaane ɗoyngol noon ena ɓadi ma. Allah weetii, jugur jagar ngummee. Ñalawma o huɓɓii e naange kellew, ngummee. Ngummee, jamma hiraande ñaametee, kono fewjetee ko ñalawma. Ngummee, eehe mon amoynooɓe, njeyi semmbe mumen e dow meere. Ngummee, eehe mon finooɓe naange e hoore, ɓalline kacitaari e bottaari. Ngummee, eehe mon ɗanniiɓe wonɓe e kurjuru teeru, nduttoɗee. Leydi ko maa ligge, leydi ena sokli e doole mon, gese e dente e ngaynaaka e njulaagu e pinal ena cokli on. Woyyoo mon, so on ngoofii tiinnaare haa nayeewu lomtiima, ma nimsa aran on. Ma nimsa aran on janngo, nimsa lomto, baasal wooda, ɓura. Hannde ko fotnoo wonde darnde mon." Ñande heen, Dono wendor haa dewal Mburdu Mbarda ari ena naamndoo mbo, wiyi mbele omo selli. Nde o udditi suudu, o yeeploo, gite maa ɗe no ngujji koyle jarɗo sangara. On yalti, roondi taasa muɗum, waɗi heen gerte, ena fayi jeere Tilleen, ena yeeyoya. Sahaa sahaa fof, kanko Dono, o tina e hoore makko. Hoore nde ena muusa, ende hele, ele mbo munnakiiru denki dekkeeru e hoore. Ñande heen ko ñande 31 lewru décembre. Caggal Allahsara, o yaɓani Jeere Sandaga soodoyde comci. Ndakaarunaaɓe noon puɗɗiima yejjitde koyeera Senegaal 92, woni Senegaal 92. Jooni ɓe payi ko e suɓngo hooreejo leydi hakkunde Njool e Teeleende. Laabi Ndakaaru cinkaama, olko olko o heewi, yeeyooɓe ena paaloo soodooɓe, wuyɓe taƴa jaybaaji poosto yahooɓe. Dono soodi comci, o femmbiima, o wujiima nebam e saayaande he. O seedere, o waɗi ɗum e tiinde he, ene welta. Ŋeñemel, kañum ne ene welta e nofru he. Aha. Ko ni o soodi paɗe mawɗe, toowɗe, o ƴetti lati, o foppi, o ƴetti lekki makko ɓayre, o muumi, o woni e ekkaade jaɓɓe kese. Sukaaɓe nana mberloo petaruuji. Dono ƴetti taxi, jippiima Metropolis, lampaaji tappi e koltu makko, koltu nanndungu e koltu ngu Sira ɓorninoo hanki. Dono Fulani wonti hankadi Boy Pullo. O ari, o naati e nokku o Metropolis. Omo foppi lati makko. Omo farka arnooɓe toon. Ko ñande heen o yiyndiri e Hamme Budrus. On woni jeyɗo nokku o, ko capaato Beyrutnaajo. On wii mbo yiɗi ko o jeyee e amooɓe galle he, ene yoɓa mbo. Wango Dolo woni mawɗo o, wii mbo yo jaɓ, hankadi o wonta soodde billet saka sangara. O jaabi on wonde kanko ko jiɗɗo ɗannaade. Woni hakkille makko e ko yaade walla fenndo. Mawɗo o wii mo noon, anndu noon hannde yimooɓe e amooɓe ɓuri duwaneede e ganndo e karallo, saka noon gonɗo walla fenndo mbo alaa kayitaaji. Damal ngamri ene waawi yettinde ma New York, ene waawi yettinde ma Londres, Washington, yettin ma laamɓe. Ko ɗoon tan Sira naati. No nganndi Sira hankadi so Boy Pullo yii ɗum tan, hakkille mum feccoto. O jiiɓi Boy Pullo. Sira wii mbo, ane, nde Sira naatata nde noon, ene laysilo, ene yaada e cimbiɗi, omo liiƴo, omo wicco, omo wicca juuɗe. Ɗoon tan hankadi Boy Pullo serti hakkille muɗum. Kanko Sira, omo mecci hoore nde e laɓol gorko. Gite makko ɓuttiɗe nde mbii sut e Boy Pullo. Tawi Boy Pullo ene jooɗi e taabal, uureki Sira ki are makko. Sira yetti, fawi aɓɓugo mum e aɓɓugo makko. Ɓuuci mbo, wii mbo, "Aan kam, holko njiɗirɗaa kam?" Boy Pullo wii mo, "Njiɗirmaami ko Allah e nelaaɗo muɗum." O wii, "So tawii ɗum ene woodi, anndu mi woppii kolo kolo. Kono noon, jaɓ ko mawɗo o wii ma ko, wonde yaa won ɗo gamoowo e nder oɗo nokku." Ɗo tan Boy Pullo wii, "Mi jaɓi." Hankadi Boy Pullo o yanti e Boy Naar, e Boy Disco, e Boy Titar. Ɓe ndarni penngal amooɓe nokku o, ɓe mbiya les quatre boys. Ko ni Boy Pullo e Sira hankadi ngondi, ngonti sehlaaɓe, njaadata jamma e ñalawma. Ko Sira ni heewi nawtude mbo haa galle, ummo ɗoon, faata nokku muɗum. Ñande heen ko kamɓe koddi. Nde Sira hooti, Boy Pullo fini, o wii, "Hitaande hesere, debbo keso, kaalisa heewi," nde wonnoo Hamme Budrus watti yoɓde mo. Kamɓe sukaaɓe nayo ɓe noon, boyuuji nayi ɗi, les quatre boys, e nder hitaande 1993, 93, ɓe ekki ngamri kesi, jaɓɓe jaaduɗe, ɓe mbaɗi diɗɗal maɓɓe, e diɗɗal Metropolis. Ko ndeen nokku o hankadi wayli, jogii neesu kesu. Ɓe mbatti waɗde kawgel e diɗɗe goɗɗe. Martaba diɗɗal maɓɓe toowi no feewi, ko nde Boy Pullo ari e maɓɓe. Ɓe ndikko diɗɗe goɗɗe to kawgel ngamri. Ɓe pooɗondira e mumen. Kono noon, hade maɓɓe amde, eɓe keewi ƴettude poɗɗe. Ɓe cimmo haa ɓe manndila. Ɓe pooli e ngamri fedde wiyeteende Baay Faal en. Ɓe pooli fedde wiyeteende Yaajuuj e Maajuuj. Mohamed Budrus walla Hamme Budrus watti yoɓde ɓe kaalis keewɗo. Ñalawma gooto noon, Boy Pullo e Dolo Wango woni mawɗo keddodii ɗoon e nokku he. Kanko Boy Pullo, o naamndi mawɗo o, "Aan, aɗa woni mawɗo, aɗa halka hoore ma e sangara. Holko addan ma oɗo bone?" Mawɗo o wii mo, "Miin mbiyetee-mi ko Abdul Ñaan. Ko mi neɗɗo kormanooɗo, kooninke ngonnoomi, ko mi galo mawɗo ngonnoomi, mboɗo joginoo martaba. Ko e jiiɓru Senegaal e Muritani, hitaande 1989, 89. Ngartumi gallam, tawmi suddiiɓam ɗiɗo e ɓiɓɓam tato, hardaneeji ena kirsi ɗumen. Ko ndeen, miin e sehil am gooto, min ndogi, min ngari ɗo e Senegaal. Hakkillam noon, so arti e maɓɓe tan, mi jiiɓoto. Te waawi ittude hakkillam e maɓɓe tan, ko sangara. So mi yaraani tan, ngonanmi ko e miijaade ɓe. Gila naatmi Senegaal noon, alaa ko woni meccal am so wonaa yarde sangara. Mi jooɗoo ɗo e baaruuji he, mboɗo sakke, ko nii woni nguurndam am. Boy Pullo wonti gamoowo ŋana, innde muɗum Tacci Keeri. Haa suka debbo gooto biyeteeɗo Miriam Arlem nani innde makko, oon jeyaa ko Amerik. Ena ara Ndakaaru, haa nani haala Boy Pullo, o ari to Metropolis. Nde ɓe calmondiri, o wii Boy Pullo, ombo haalda e muɗum e Pulaar modduɗo Engele. Miin noon, hitaande fof mboɗo ara juuraade taaniraaɓam. Kanko ne Miriam, omo jogii toon nokku gamateeɗo ɓurɗo ŋarɗude mbo Metropolis. Omo yiɗi naworde Boy Pullo, kono hade ɗum ɗoon, alaa e sago oon amana mbo. Boy Pullo jaɓi, kono wii ko alaa e sago haalda e wondiiɓe muɗum. Nde o haalani ɓe, ɓe mbii mbo, "A, jooni hankadi a fuɗii bibje, njiɗɗaa ko diwde." Sira ƴatti mbo, Hamme Budrus wii maa ɓeydan mo njoɓdi, o jooɗoo ɗo. Nde o hooti galle maɓɓe, kanko Boy Pullo, o yewtidi e Dewal Mburdu Mbarda yewtere luggere. Gooto e maɓɓe fof haalani goɗɗo o ɗo rewi. Kanko Boy Pullo, o haalani debbo o wonde jooni ko gamoowo. O watti ɗum meccal makko. Nde o yiyi hankadi yewtere nde woɗɗoyi, te Dewal Burdu Burdu nana ŋabla gonɗi, o ɗacci ɗum leloyi. No janngo e mum ni, kanko Boy Pullo o arti to Metropolis. O jooɗi, omo yara kanko gooto. O sooynii Wango Dolo woni mawɗo o, Sira, sehil makko o, e ɓe o amdata ɓe, ena njoñii bannge mumen. Dolo Wango woni mawɗo o, wii mbo hoto yaadu e Miriam, hoto yaadu e muɗum Amerik. Sira ko cowiiɗo, o waawaa yaade. O wii ɗum ɗo wonaa goonga, ɗum ko jamfa. Holno Sira soworto wona koriiɗo tawa o tinaani, haalnaani mbo, ɗacca haa o daña ngal ɗo damal, wiya mbo ko coriiɗo, ko cowiiɗo? Ɗum wonaa goonga, ko cemte. Ko jamfa ɓe coomi, ɓe njiɗaa o yaha. Jooni noon, jirwinoowo o woni baɗoowo animer o, ŋabbi ɗo ametee ɗo, o wii Boy Pullo gamoowo ŋana. Ngamri makko taccii keeri, haa nanaama to leyɗeele goɗɗule. Hannde Miriama Arlem ummii ko to Amerik sabu yiɗde humpitaade mbaawka makko e naalankaagal makko. Ɗo tan, ɗo Boy Pullo jooɗinoo, o tini ɓanndu makko ndu ena ƴakka e ɗum ŋata. Birɗe makko ɗe ena cuma. O faami wonde ko yarata ko, ko ko waɗa poɗɗe dorog, ena caaynaa heen. Te ɓanndu makko kañum jaɓaani ɗum ɗoon, te alaa gannduɗo ɗum so wonaa Sira, wadde ko Sira jamfii mbo. Ngati ena anndi kanko Boy Pullo ɓanndu makko suusaa poɗɗe. Jooni noon, jirwinannooɗo wii, "Min ngoppida on e Boy Pullo, mbo innde mum tacci keeri, taƴi maaje." Cimbi puɗɗi. Miriama Arlem naati hiirde nde. Boy Pullo ummii yiɗde amde tan, yani, yiila, yimɓe kaawa, Sira muɓɓi gite, Wango Dolo wulli, ari ummin­de mbo. Diɗɗe e o foolannoo fof ngoni e luugde sabu weltaare, olko olko heewi. Ɓe ena ƴatto, ɓe ena cokno, ena ceknoro. Nde Boy Pullo ɗifti tan, rewi e laawol, yalti, fayi boulevard de la République. Boy Pullo yalti, ena ɓitti butelel muɗum. Sahaa sahaa fof, o golƴo ndiyam jinneeji. O yehi haa ɓooyi, o yani giilol e nder laawol ene wiyee Avenue Lamine.